Se questa torta a no te piaxe, ti peu anâ da unn'atra parte, no l'é çerto corpa mæ. Ti no ti ê in graddo manco de fâ doe euve a-o tegamin! S'a no te piaxe, vanni da unn'atra parte. Ma armeno pe-o matrimònio de mæ nònna Rosin no ti poeivi fâne à meno de fâ vei che ti ê in graddo de fâ tutto, sempre ëse a-o çentro de l'attençion perché a sa fâ anche e torte? E pöi a l'é mæ nònna, l'ea ciù giusto che a fesse mi a torta pe mæ nònna, ti æ capio? Invece no, a l'à vosciuo fâ vedde ch'a l'é brava à fâle anche lê, che t'aiva dito d'anâ da-o Ivan à piggiâle a-o Sereno, che son boniscime, invece no! No gh'é çerto solo o Valeriano in graddo de fâ de torte. Tanto lê o ghe mette anche a prescinseua, cösa che ti de seguo no ti ê in graddo de fâ. Amia che mi o sò beniscimo che ti no ti ê in graddo manco de impastâ co-e teu man, che ti devi cattâ a base za fæta a-o supermercou, de quella surgelâ. Oh, Segnô benedetto, coscì cao, ma pòrtila via, intèrnila! E seguo, oua a no fa solo e torte, a se mette anche à fâ i teatrin. Damme à mente into moro! Oua basta, che ti vagghi à bagasce! Mi son stuffa di teu giudiçi, che manco ti fisci un magistrato, solo perché no ti ê in graddo de fâ unna torta manco à teu nònna pe-o seu matrimònio, mentre mi son stâ in graddo de fâla a-o teu pòsto. Ti ê unna beliña cäsâ e vestia, oua ti o sæ. Oh, unna beliña? Dito da ti? Ti sæ questa torta cösa a me fa vegnî in mente? Te daggo un lerfon che t'accoego. A me fa vegnî in mente tutti i insulti che ti m'æ dæto inta vitta. Senti, oua vanni de là, pe piaxei. No, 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 pe caitæ, l'é o momento de assazzâla. No azzardâte. Perché? Te struxo. Ma aloa ti ciòcchi pe indavei. A prescinseua a no se sente. Però a sa un pö de chintaña. Devo dî che a l'é boña, scì. No toccâla e vanni feua de chì. Veuggio assazzâla drento.